Alguien, a ver. Sí, porque ¿Qué tal? ¿Está bueno? Esa es la que más te gusta, es una foto de esta. Cuando los veas. A mí me da un poco la palabra. Y tú miraba a ver qué te ponía. Hola, no viene. Que es afrodisíaco, ¿eh? Es afrodisíaco, ¿eh? Ahora, mira, mira, hola. Hala, hala, hala. Venga, venga. Venga. Hola, hola, hola. Hola. Bien, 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 bien. Bien. Hala. Que salga en internet esto, ¿eh? Ya lo veremos. Sopla la ventaja, cariño. Y vamos a soplar un poquito. ¿A mí? A comer. Que te veo, aunque tenga la botella. De aquí a las 7. Eso sale en la prensa, ¿no? Fotografiando la prensa. Pon ahí los menús. Hasta que no se acaben esto, no ponemos. No, porque si no se... Oye, cojan los menús. Bueno, Nadia, vamos a abrir esto. ¿Eh? El chocolate, el chocolate. Josefa, agacha la cabeza. Ahí, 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 que viene Argentina, ¿eh? Dale, dale, dale. Servilletas están dentro. No ponemos más hasta que no se acaben. Sí. ¿Te quemarás? Toma.